ฝนสิมาอีหลีได้ เบิ่งแหน่พี่น้อง มาแล้ว ทางพุ้น ทางพุ้นหาตกเบิดแล้ว ตกเบิดแล้วพี่น้องพุ้น อ้าว คิดว่าเมือแล้ว ยังบ่เมือ แม่เสี่ยวมาละ เอาเพราะว่าเจ้ามาแล้วก็แม่นบ่ บ่ ลงไปหาแม่เสี่ยวตุ้ยแป๊บหนึ่ง ก็เลยพากันกลับมา ฝนตก สำบายดีเด้อพี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน อันนี้รถเบียร์มาลา นางมาเล่นไม่เคยเข้า อยากจักโล อันนั้นใช่ค่ะ โลหนึ่งนั่นแหละ โลหนึ่งครับ มา อันนี้ถั่วค่ะ จะมาซื้อถั่ว มื้ออื่นจะลง ฝากลงให้ยาย โอ้ย หัก เอา ตัวไหน ตัวล้างแล้วหรือตัวไม่ล้าง ฮะ มีล้างไม่ล้างเลยวะ อันนั้นไม่ล้าง โอ้ย คันมักง่ายก็เอาตัวล้างไปแล้วเว้ยพี่น้อง มันเยอะ โทษเด้อพี่น้อง ก็เอาตัวล้างไปแล้วเว้ย เฮ็ดเป็นสองถุงซะ 2 โล สองถุง 2 โล จะโชว์ให้ดู ว่ามันตึงแค่ไหน ปัดติโท แน่นปั๊ด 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 จ้ะ แน่นแตกแอกเลย แล้วก็ทุกเม็ดด้วย อันดำๆ นี่ก็บ่ได้แม่นว่าดำเน่า หลาย บ่ได้เน่าเด้อ นี่สิโชว์ให้เบิ่ง เขาบัวคัดอย่างดีเลยจ้ะ ค่ะ ดำแต่เปลือกค่ะ ข้างในสวยมาก ดำข้างนอก ข้างใน ใสปิ๊ง เขาบัวคัดแล้วเรียบ ร้อย โอ้เนาะ ก็ถือว่าได้หลายโลเติบเนาะ เนาะ เอ้ย ลบดูบ่ ปีหน้าลงจักสองสามไฮ่ ว่าอยากหลาบ เอ้า เป็นอะไร โยก อยากหลาบนี่แล้ว มันเป็นยังไง คือว่าได้อยู่ ก็คืออยากหลาบ ได้อยู่ จักแลว่าเอาไปดีแลเพิ่น ฮอดยามปลูกก็ปลูกคือเก่าหั่นล่ะ จั่นสิจ้องไว้บ่น่ะ คันซะเพราะว่าขายมันบ่ได้เหลือได้นี่น่ะ คือมันพวกซื้อไปแล้วก็โทรมาแซว เอาสัก 2 โล ฝากลงให้ยายจักโลหนึ่ง ตัวเองก็เอาไปต้มกินโลหนึ่ง อุดหนุนจ้า อุดหนุนจ้า คนละโล 2 โล โอ้ย คันว่าเพิ่นบ่เอาไว้เนี่ย มันก็เบิดแล้วแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ได้ขายอยู่อยู่จ้า ตั้งเก็บไว้ ตั้งหยุดขาย เพราะว่าจะเอาไว้เอง ออกไปเทื่อ ว่ารถสิสั่งเข้ามาหลายเทื่อ มันตากแห้งเลยเด้พี่น้อง ปกติตอนเปียกๆ ก็บัวขายโลละ 30 แห้งๆ นี่จะขายโลเท่าไหร่ดีนะ โอ้ย 50 ดีไหมเนาะ 20 บาทอะ เอ้ย หยอกๆๆๆ จ้ะ ขายส่ำเก่าหั่นแหละ แห้งบ่แห้งก็ได้ สิมาขึ้นราคาหยัง อยากลงไปเบิ่งอยู่ในสวนน่ะ เบิดแหละ โอ้ ลืม ฝนน่ะกระทบไปจะทางอื่นบ่ แฮงอีหลี เบิ่งแหน่เฮ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง ทางพุ้นตกแฮงอีหลีพุ้น มันคือบ่มาตกทางบ้านคึมพุ้น มันตกเลาะพุ้น บักแฮงๆ มัน สองเฒ่าเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ จักหน่อยสิไปส่องก่อนพี่น้อง ชั่งน้ำหนักเอาหมากถั่วก่อน งามเด้เนาะ ปี๊ด เบิ่งแหน่พี่น้อง งามเด้ งามนี่ว่ะ เป็นหน่วยขนาด เป็นมิดเป็นหน่วยขนาด อันนี้ ตึงตังตึงตังอ่ะ ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว เบิ่งแหน่ ตกแฮงอีหลี มา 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 มาแฮงๆ มาแฮงๆ เฮากะสิกล้าในนั่นก่อนบัดนี้ ในผักสิลงในสวน หมากคงหมากเขือลงเลย หญ้าหลายในสวนนั่น โอ้ย หญ้า เนาะ หนา เกินแล้วค่ะ พอ พอ เกินก็พอ หน้าฝนเฮาบ่ต้องไปเกี่ยวอยู่ไฮ่นา เฮาเกี่ยวในสวน ว่าแล้วเขานะ ยังเดือน หน้า อะไรจะหวาน แล้ว เขาว่า เขาใช้เขาดอกเขาบอกนี่ก็ได้อยู่ เออ ต้องใช้หุดซะก่อน ใส่เขาเอื้อยพรนี่แม่นบ่ พอ เอา มือคือไป เออ เนี่ยนะ พอดีแท้ เลื่อนไปนิดนิด โลเท่าใดนะ มันมาจ่าย โลเท่าใด แพงจ้ะ โอ้ย งามไปเลยนะ โลเท่าใด ฮะ โอ้ย กะส่ำป้าบัวขายนั่นแหละ เท่าใดล่ะ ส่ำขายนะ เอาสอง กะโลละ 30 อ๋อ บ่เอาแพง ดอก โลละ 30 พี่น้อง โลละ 30 ยังหลายอยู่ นี่ นี่ บ่ขายแล้ว นี่ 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 ผู้ใดอยากซื้อ ผู้ใดอยากเหมาก็เหมา นี่ เต็มอายะเลย นี่ เบิ่งแหน่พุ้น งามกะด้อเด้ เย็นแฮงอีหลี อื่นอยู่กับมันหนักกะเย็นมาฮอด เฮา เย็นแฮงเด้อพี่น้อง เย็นแฮงแฮง เขาฝนมานั่น อยากให้มันถืนลงมาหนักๆ แฮงๆ แต่อย่าเอาหมากเห็บมาได้ กะพอส่ำนั่นแหละพี่น้อง ลงมา ลงมาแรงๆ ลงมาแรงๆ เบิ่ง สองเฒ่าเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังกัน ขมุบขมับ ขมุบขมับ ขมุบขมับอยู่ ทำอะไรกัน แต่งหน้า ถามว่า เอ้า สิไปแสดงคอนเสิร์ตบ่ เอ้า สิแต่งหน้าไปเฮ็ดหยัง ได้นะ เอ้า มีงานติมื้อแลงแม่เสี่ยว ลอง ลอง วีด ลองมือสร้างเหรอ ว่าอาปีซาลอนยังแต่งหน้าอันนั้นได้บ่ เจ้า หน้าพอ คอไม่ต้อง นั่น นานๆ ทีเจอ มึงไปเอาชุด เอาไปเอาเครื่องออนไลน์มา เอามาลอง ไปติกะไปนั่งเล่นอยู่เฮือน อย่าพาเอากลับ คนสิมา คนสิมาเลย โอ้ย มากะสิ จะ มาเลย ค่ะ ลง ไปนั่งเล่นจั่งกลับ เจ้าของ เฮ็ดงานหยังงานอีก ตุ้ย สิงานอีหยัง งานไหลแต่เมื่อคืนนี่ อ๋อ ไปไหลมาแล้วก็ไหล เลย เออ ไหลเลย ไหลบ่หยุด โอ้ยเนาะ สร้างกะคือจั่งว่ามีหลายคนอยู่ บ่ได้อึดเต็มบ้านเต็มเมือง กะบ่ใช้บริการ ต้องดั้นด้นมาพี้ หานางฟ้าซาลอน โอ้ย เบิ่ง หม่องนั่งแต่งหั่นกะพี่น้องเอ้ย ผีก็ต้องแต่งให้ผี หม่องนั่งแต่งหั่นกะได้ ฮ้อนเด้อเจ้าของ โต๊ะเพิ่น โต๊ะไม้ไผ่ จ้ะ โต๊ะไม้ไผ่ เอ้า ไผเฮ็ดให้ ผู้บ่าวบ่ โอ้ย นางเฮ็ดเอง เฮ็ด เองเด้อค่ะ น้าสาวเก่งๆ นางเป็นฮอด อายุ น้าสาวเก่ง เขาเอิ้นอิหยังเกาะ เฟอร์นิเจอร์ เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ เอาคอแหน่เด้อ คอหูนั่น เอาแหน่ แต่งหน้านั่น สโลแกน เปลือง แป้งเปลือง สโลแกนหน้าพอคอไม่ต้อง เบิดแบตกับเบิดคักเลย แต่งหน้าสิออกงานบ่คะ มื้อแลง จ้า แล้วมื้ออื่นก็ไป แต่ว่าเฮ้ย ไปนำกันแม่นบ่ แม่เสี่ยว เอาไปมื้ออื่นบ่ เอาก็มื้ออื่นแต่ว่าวันที่ 24 เออ ข้อยกะสิ ไปใส่เงิน เฮากะไปสู่เหลา บ่ นี่เจ้าบ่ได้ขึ้นฝากของบ่ กะไปฝากยามเช้า เจ้าสิไปแต่เช้าแท้ ไปใส่ บ่ ก็พอดีก็กลับขึ้นเฮือนเจ๊เก่าเหลามื้ออื่น อย่าบอกนะ แต่งหน้าไว้แต่มื้อนี้สิไปขึ้นเฮือน งานดอกนี่แหละในบ้าน อ๋อ บัตรเชิญ หั่นเด้เนาะ ได้ลูกค้าแล้ว เนี่ย งานที่ว่ามีหมอลำเรื่องวันที่ 25 มึงก็ได้ซองบ่ ของสูญเสียนะ ฟ้าฮ้องเลยพี่น้อง ฟ้าฮ้องมาแล้ว กูก็เลยสนิทบ่ได้เชิญ กับเขา รู้จักอยู่กับเขา บ่ ได้เชิญ เขาสิเชิญหยัง บ่ได้รู้จักกัน แต่เขามาเล่า แสดงว่าเขาบ่ได้เฮ็ดบัตรเชิญ เฮ็ดบัตรเล่า โบกเข้าไปนะสาว เขา ก็ไป เอาให้งาม ไปพ่อยผู้หนึ่งบอก หน้างาน เอาเขาเชิญ เขาเล่ามื้อใดซะ เขาเล่ามื้อ กลางเว็นให้กลางคืน กลางเว็น นี่ หมอลำ เขา มาเล่ากลางเว็นให้กูไปกลางคืนซื่อ ๆ รู้จัก แม่มันนั่นมาเล่า กูผัดมื้อน่ะผัดติดงานเด้ ผัดเชิญที่สหา ตอนแลง อีหยังก็เล่น บุกเนาะ หลับตา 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 แหม ไปเขียนหัวข้อ มีหยังให้ซอยว่า เฮา 4,000 5,000 เสี่ยวก็ได้ ถ่ายคลิปกันหน่อยเดียวนึงก็ได้ จ้า อันนี้ได้สิเขียนหัวข้อว่าจั่งใด เขียนหัวข้อว่าแต่งหน้าเจ้าสาว สวยเล่น ๆ แต่งสวยเล่นๆ ให้คนเสียดาย จั่งซี่บ่ เสีย แต่งที่สวยให้ผู้ชายเสียดาย อะไรที่มีความสุขทำไป ให้ผู้ชายเสียดาย โดยช่างแต่งหน้า โดยช่างแต่งหน้าประจำ ตีใจ จะสิคิดหยังแม่เสี่ยว แต่งโลด สวยๆ งามๆ แต่งโลด แต่ละมื้อออกจากบ้านใส่สะเกิร์ตเคินๆ สาวกระโปรงเหี่ยนพุ้น ฮ้องแถวนั่นแถวทุ่งน่ะ เอ้า ราชินีแห่งท้องทุ่ง มื้อใดมันสิกลับมา ราชินีแห่งท้องทุ่งนั่น ค่ะ บ่ม่วนสำหรับกู เขาคออื่นเขาม่วนแซว ๆ สรุปมื้อคืนนี่เจ้าไปบ่แม่เสี่ยว เจ้าเห็นบ่ล่ะ มันบ่ได้ไป อันนั้นก็ฮู้อันเก่า เวียดกับ ฮู้จั่งซี้ก็ชวนอยู่แล้วมื้อแลง เวียดกับซุมนาง เมียเจ้า สนิทกันนี่ กอดจูบกันอยู่ กินกันอยู่คักแถวนครบักหลวงหลายกับบ่ได้ยา แต่คงสิใส่จักสีบ่ได้ 10 สีเด้นี่น่ะ หน้ากูน่ะ เออ มึงนั่งกู แต่ง เพิ่นหัดแต่งหน้าพี่น้อง เพิ่นหัดแต่งหน้า เออ แขกบ่เข้าร้าน แขก บ่เข้า ร้าน เลยมาหัดแต่งหน้า จั่งซี่เหรอ เจ้าก็รีวิวร้านลาวให้แหน่แม่เสี่ยว ก็เบิดคักเบิดแหน่เบิ่งคัก รีวิวร้านก็สิมีแต่ผีแล้วเข้ามา รีวิวร้านลาว รีวิวแบบร้านเสริมสวย ร้านแต่งหน้า เออ มา มา แต่งหน้าทำผม แต่งหน้าว่าสิกินหมากม่วงนี่แหละ แต่ว่ามันแต่ง หน้า เออ อยากกินอยู่ใด สิกินก็ต้องแต่งหน้า สิกินก็ต้องแต่งหน้าสวยก่อนพุ้น โบกเข้าไป สวย ก็เดี๋ยวว่าสิ เดี๋ยวเฮ็ด แสดงคอนเสิร์ต เฮ้ย ช่างแต่งหน้าก็บ่ได้ต่างกันกับลูกค้าที่มาแต่ง เอาแต่หน้า ย่านเปลืองแป้ง ใช่ แล้วสิให้จะบ่เห็นบ่ ส่วนคอน่ะคือสิให้ลูกค้าไปโบกเอาเองเนาะ อันคัน คันผู้บ่ได้แต่งแล้วกินก่อนก็ได้อยู่ว่านี่ คอข่อยมันขาวอยู่ มันมา คอเพิ่น เออ จ้า แม่เสี่ยว โอ้ย คองามแฮงอีหลี ทั้งขาวทั้งเหลื่อม มองคนเลยครับ น้าสาว มื้อใดว่างๆ เฮาไปหาเอาแม่เป้งเนาะ เอามาเฮ็ดอันนี้ แม่เป้ง ใหญ่ไปเลยเนาะ ปลามันกำลังพอกินได๋ แม่เป้งฮะ เอามาเฮาอยากอยู่ได๋ แต่ว่าเฮา อันแกงไปยังบกกันว่า เฮา เคยซื้อกินอยู่ฝั่งไทยหั่น คนอีสานเขาเอามาเขาเฮ็ด จักเขาขั่วใส่อิหยังแหม มันแซ่บ เออ ขึ้น ไป ยังมาขึ้นมันบ่ได้บอก ช่างแต่งหน้ากับลูก เจ้ากับปัด ปัดแก้มลาวให้มันงามๆ สีชมพูชมพู บ่ เฮ็ดแดงๆ เฮ็ดคืออันเจมิงนะ เอาไปเลย แล้วก็ถือพัดลมบ่ ไปลงวง แล้วก็ถือพัดลมมา พัดลมมารีวิว บ่ เจมิง ขมิบปาก ปากมีอยู่ เฮ็ด จั่งสิเบิ่ง ว้าว พุ้น ผู้ใดอยากแต่งหน้าเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็มาเด้อ ร้านนางฟ้าซาลอน หรือว่าอัปปีซาลอน บ่ ได้โกนเด้ มาเด้อ แต่โกนแม่นหมดนะ ผู้ใดอยากแต่ง ผู้ใดสิจัดงานขึ้น ผูกคอต่อแขน หรือว่าขึ้นบ้านใหม่ เจ้าก็ถอนให้ติแหละ เจ้าเห็นขนหม่องใด เห็นหนวดหม่องใด เจ้าก็ถอน ถอนหนวดเจ้าสาวด้วยค่ะ เล่นปาก อ้าว เจ้าสาวคือมีหนวด คอยนะ เป็นหมู่หกวงเลย บ่จ้ะ เป็นบ่วะ บ่จื่อ เฟซลาวจั่งใด เดี๋ยวข้อยสิทักเล่นนำลาว มันภาษาไทยหรือภาษาหยัง หมู่หกวงเลย เอ้า เจ้าคือสิบ่ฮู้นะสาว เจ้าบ่ฮู้บ่ เจ้าบ่เคยเห็นหน้าลาว เอ้า คือสิว่าจั่งซะ หมู่หกวงเลย คือ เจ้ารู้จักกันมาจักปี คือสิบ่รู้จักลาวบ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อ วงหน่อย เล่น ปาก น้าสาว เจ้าก็บ่รู้จักอิหยังดอกนาง คลิปเจ้าก็บ่เคยเข้าไปเบิ่ง เจ้าเลยบ่ฮู้ เจ้าอย่าเห็นเลย จักหน่อยเจ้าสิมัก น้าสาว จักหน่อยเจ้าสิมัก นี่ๆ ไผ บ่ อันชื่อเฟซนะ บ่ ให้อีเฒ่าเบิ่งว่าบ้านใด ชื่อเฟซลาวจั่งใด แม่ ตกลงมาแรงๆ ตกลงมาแรงๆ เอ้า ว่าทางพี่เพิ่นว่าแจ้งสว่าง ทางบ้านคือเพิ่นว่าแจ้งสว่าง ทางพุ้นเพิ่นว่ามืดลงแล้ว เออ ทำไมมันไม่ครบผลลัพธ์ เอ้ย บ่ฮู้ จริงๆ แล้วมันต้องครบผลลัพธ์นะ เครื่องกูสี่เครื่อง ค้นหามีแต่เครื่อง หรือว่าช่องมันอันนั้นเปล่า อ้าว มันคือบ่เห็นซะ ช่องมันปิด เฟซมันปิด มันคือบ่เห็น ซื่อๆ ก็ติดต่อบ่ได้จั่งซี่นะ บ่ ลาวจำกัดไว้ จำกัด มันคันพิมพ์หามันก็ต้องเห็นแล้ววะ พิมพ์หาก็บ่ขึ้นเด้อพี่น้อง เฮาพิมพ์ก็ยังบ่ขึ้น คันมันใส่ คันถูก เว้าเป็นจันทร์ เออ ถ้าเฮ้ย อันยักมือแล้วนี่นะ ตั้งแต่มื้อนี้ ฮอดบ้านอยู่ เพราะตอนเพิ่นเมือเพิ่นลงเนี่ย เพิ่นแชทมาบอกอยู่ว่าฮอดหยังแล้ว ฮอดแล้ว น้องกระเดือน คนก็จะได้พลาด เออ บ่แม่น เว้ากันนะว่า เออ ถ้าเจ้าผ่านไปมาก็มาถ่าย แวะถ่ายคลิปลงข่อย สิเลยสิชวนมันมาวันเกิดเลย วันเกิดเจ้าบ่ มื้อใดวันเกิดเจ้า วันที่ 4 เดือนหน้า เดือนหน้า เดือนอิหยังนะ เดือนหน้านี่แหละ สิฮอดนี่แหละ เมษา พฤษภา พฤษภา คนนั่นน่ะ คนน้อยลายกันมันกัน คนมีสติ มัน ขาดกันอย่างนี้ พฤษภา 4 พฤษภา ผมน่ะมีแต่ซักไซเยอะเป็นอย่างนี้ เอ้ย อันแชทกับข่าวอยู่ใด แสดงว่ามันเฟซมันมีปัญหา บ้านเราบ่มีสัญญาณนะ เกี่ยวกับสัญญาณโน่น สัญญาณก็ดึก เฮาก็ยังค้นหาบ่เจอเด้ เฮาก็ยังค้นหาเขาบ่เจอ ใครเห็นบ่าววงแน่ ทักมาด่วน บ่าววงหายตัว เฟซตาย ทางนี้หลายเฟซ เรามีหลายเฟซบ่จัก สอง ปี๊ด ฟ้าฮ้องตึมๆ สิได้กินอึ่งแล้วบัดนี้ เขาสิได้ไปเยี่ยงอึ่งกัน สนั่นหวั่นไหว ตกแฮงอีหลี ทางพุ้นมืดมืด ทางพุ้นตกแฮงอีหลี มืดตื้อๆ เลย 4 โมง อ๋อ มันตกทางอื่นอีก มองเบิ่งคือว่าสิมืดเอียงมาทางบ้าน มาแวะซื้อหมากถั่วดินพี่น้อง นำเอื้อยบัว ซื้อหมากถั่วดินไปต้ม พอดีเรา มื้ออื่นขึ้นไปฝากของลงมาแล้วก็จะมาสู่มือ เป็นน้ำมงแล้ว ไปขึ้นงานบ้านใหม่ ขึ้นเฮือนใหม่ งานอีเวนต์อีเวนต์ งานหลายอีหลีพี่น้อง บ่ว่าสิขึ้นเฮือน ผูกแขนจั่งซี้ โน่นนี่นั่น มีแต่งาน คนที่หาเงินน่ะมันหาบ่ทันพี่น้อง เดือนหก นี่สัญญาณ สิลงนาอะไรยังมีงานอยู่ สนั่นหวั่นไหว แต่งลงมา เออ แต่งเอางามๆ ไปพี่น้อง กินมะม่วงจ้า อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม สิมากินหมากม่วงต่อพี่น้อง กินส้มอยากกินอยู่